Shvngbe gaq svng pàmvrá pø̀í we pè mènvm chv̀ngmaq dèni nø shànshér pè Charles Lwanga nvng angmè pvngcv̀nrì 21 gǿ kv́mnøt shvrerìò mvshǿl taqkèní dvshvnglv́m íe. Shànshér pè Charles Lwanga nvng angmè pvngcv̀nrì 21 gǿ svng Yuganda móng ø nv̀mlat tiq kv́mnøt shvrerì wa nø vpǿ shvring yà ngà we svng sha lúnshìe. Edi 1870 nǿng taq Uropa mungdan svng jàò kàgvp núngshú mvdòrì tuq lúngì nø koqkv́m Madesa wv̀r taq dvbùshv̀ng sasvna bv̀nlìrì gvzà shvla dø vjú vl dø wá lún yà ngà. Iwe edi 1885 nǿng taq Mawanga koqkv́m rúng lúngì dvgvp nø angò dvcìrì taqkèní gvray kaq kv́m we noqshì we màvllv́m shvmv́nglv́m rvt dvrá gv̀l bǿà. Ang lvjø̄m nø lvngaré shvdaq svmaré shvdaq madvrá dø shagóng vzǿm dvzá ròe. Yalòng svng vgá mò we rvcv́ngcèrì svng koqkv́m pè nø gvzà shvnari lúngì. Vkvt dø mvdøng mvman dø dvki we vdùng koqkv́m pèò bv̀nlì taq dvzaqshì we Chalonga nvng dvgá zìlàngré 21 gǿ vbá yà ngì. Angmaq shvngbe svng koqkv́m kó taqkèní yershì dvzv́r yà ngà. Angmaq svng koqkv́m Mawanga í røtnò we taq gvray kaq kv́m we rvcv́ngcè ku vllv́m í ma màvllv́m í ma wa røtnò dvgvp. Nøngmaq nø tiqdvciq gvray kaq ká mìe, shvngbe nø tiqkà wa tv́ngshìe. Wervt tiqmaq nø ang mv́rdv̀ng ø lúngjv̀ng vgō bvttut nò nø shvt yà ngà. Tiqmaq nø shv̀m mvngjøngí angmaq lúngjv̀ng rì yaqò nø shvt yà ngà. Ngv́mshìrì tiqmaq svng nø 37 ming vrúm yv́ng vl we vsvng dvkiò nø shatnò we shvrà svng shø̄ ròe. Tvràram taq vshø̀m gǿ nø shvt yà ngà. Ngv́mshìrì svng nø cv̀mrií dùngò nø cv̀mì taq wá rò weí shvt yà ngà. Vkvt dø dvshá dvré dvki nø vrè we vl nìgø gvray kèní mvrv́rshì shvtdvtlv́m rvtø̀ taq vkàngpè bø̀ng svng goò nø vpnúngshì yà ngì. Angmaqò kv́mnøt vpnúngshì bǿì we shvwirì nø ngv́mshì we rvcv́ngcèrìò kv́mnøt nònggùn mv̀ng vpòá mì nø Bagada móng taq rvcv́ngcè chø̀mgùng 200 kèní 500 rvzé rv̄mshì lúngì. Wemvdv̀m gvray dvrá mòngkà cv̄nshì we vsvng 800 gǿ taqkèní 3000 gǿ høq cv̄nshì nø kv́m we vsvngrì tiqni mèpvng tiqni rv̄mshì yà ngì we svng Bagada móng shànshér we vsvngrìò mvshǿl taqkèní shá lúnshìe. Shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe gaq svng oqvng